Hah, jam si ma wa'ur iha. Ba bau kam na'e. Nahu di melete moe. Ba bau wali kombi iha wali kaina jam ke ni, labo nahu ma ne'e dangi labo la Yani. De ti si kani jam ke wati pede ku gega rima nahu re. Aida. Ti japa wara ma mpangan jam ake ni. Aman. De cou wali ma wi'i kamoda jam ke, de moda mai piti e. Tio wali ta dei e, kombi warap sisa-sisa dohon ke. Be kura, jam nahu. Oh. Losak di uma re. Jam wi'i ta ake wa'u. Andor kani. Terus. Ncai cou ma kempa na. Mpanga ke. Dou mpanga ke ma lu'u ke, tiwara ma kalai ma lu'u. Ra kunci na. Hoi. He, hengga. Hoi, hoi. Hengga pu ncai re re. Dou mpanga dohe, oi, oi, oi. Dou mpanga, dou mpanga. Hoi, hengga ncai dou mpanga. Dou mpanga dei uma ke re. Wa'ur kempa ncai ta dei ke. Pala lalo ra e. Ba bau si? Oh, nggomi. Au ku wi'i kaim nahu ma mpanga labo nahu mai tio meteran ilo. Cowa na'e. Podan. Eh, Rambo e, tabe, tabe dou ma wi'i meteran ka ta ari na, lain ta dei uma bune nggomi ake. De nahu eda ku ncai uma nggomi ma hengga, lu'u paresa ku ni meteran de ni. Wati si imbim ake buku buktina. Ra pagawe PLN mu bune ai? Biasa kain de cina nahu akak di ma londo cek meteran dou re pala na supu ku. De sia re kau na nahu di ma londo cek meteran dou re, mai nggom doho wi'i ke nahu dou mpanga. Di au ba nahu Rambo e mpanga ke uma nggomi, nahu labo nggomi ke Rambo e sama susa si, tiloa mpanga. Jelas ro, gara-gara nggomi ke Rambo e ma wi'i ke nahu dou mpanga ke, iha ngara nahu, ando jawara ma ntau co'i barang mu dei re. Banyak maaf lenga, wa'ur ncara ka ao nahu re alae. Maaf lenga e, ain bune ke ademu. Wi'i kai ncau ra nahu ma mpanga re, warap di mpanga kai ba nahu umam pede re. Wara buku PLN wa'an dou re, tidak mungkin mpanga na. Ncihi e, ncihi, ncihi. Nggomi doho ke seakan-akan wati imbi ma nahu, tiopu buku ma na'e ma naru ke re, tidak mungkin nahu karingu nggomi doho re, di au karingu ma nahu nggomi doho, au untung nahu. Tiwara untung ru'u nahu, da loa ja mu ka ao. Bune da nggao kaib nahu dou mpanga nggomi Klose, nggomi lu'u mu uma nahu wati ngoa mu nahu, ncihi nahu re Joni. De nahu uma ku wa'u, kone si ingge umam ain nggao kai nahu dou mpanga ni, nahu ke la Klose, nahu ke dou ma ra sakola, saking loa nahu ntoin de, ti karu'u ke sakola, nahu ma lao wa'u e. Nahu ma ngoam nggom doho ain kandede rawim kento, kasaruncup nahu fikomu. Nahu ma ngoa wa'um. Keras, ando. Ndai akanden, ando pu pare, sata sia kombi wara wi'in pita cawan ka. Cou ku ma mpanga selain sia? Bune menurut nggomi Joni ma weha jam nahu ke? Sia romo ma weha na e, cou wali si ma kalaim. Sia romo pa ma weha jam nahu re tiwar dou ma kalai, tala fou mena e, la Klose ka, wa'ur tipu samori ndai ke, mai ra. Mai ra ta lao, weha mboda haju ka.